بسم الله الرحمن الرحيم. تطهير الإناء من ولوغ الكلب والخنزير. Шунда къалгъан гетген дарсда. Бу дарс гечежекбиз. Ит де, донгуз да бир савутну яда бир затны ялагъан заманда шону нечик тазалыкъ этме тарыкъ, нечик сув булан тазалыкъ этме тарыкъ, шону гьакъындан болажакъ. ويغسل الإناء من ولوغ الكلب والخنزير سبع مرات. Ит, донгуз ялагъан савутну, савут жувула деп айта. Шону яласа, ит яда донгуз бир савутну, шону етти керен жувма тарыкъ, етти керен чайма тарыкъ, шо таза болсун учун. بماء طهور, оьзю де нечик сув булан таза болма тарыкъ? Тагьур, тагьур сув булан. Ай, тазалайгъан сув булан етти керен жувма тарыкъ. إحداهن مصحوبة, оланы бирисинден ёлдашлыкъ этилинип, шо еттисинден бириси булан, بالتراب, топуракъ булан. الطهور, оьзю де шо таза, тазалайгъан топуракъ булан ёлдашлыкъ этме тарыкъ деп айта. Гьасили, оьзю де не ерин эте? يعم محل المتنجس, шо мутанажжис болгъан ерин эте деп айта. Ит ялагъан ерин, мисал учун. Гьали бу ерде не айтма сюе? Ит, ит гелип бир педрага яда къолуна болсун, бир затгъа ялады. Яда донгуз болсун, яда донгузну териси болсун. Гьасили, ит булан, донгуз булан байлавлу зат болгъан заманда, шоланы силеги болсун, яда буса тери болсун агъылгъан, къолунга тийсе яда савутгъа тийсе, шону етти керен жувма тарыкъ деди бизге. Еттисинден де бириси, шо сувунг сени, топуракъ булан болма тарыкъ. Бири топуракъ къошуп, шо топуракъны булгъанч болагъан кюйде этип къошуп сувгъа. Шолай бири, бир сув шолай болма тарыкъ, къалгъан алтысы буса таза сув болма тарыкъ. Общий етти бола. Ону шо кепде чайсанг, шо заман ит, донгуз тийген зат, оьзю бавукъ кюйде, яда силеги, яда ялагъан заты, шо заман таза бола деп айта. Сонг, فإن كان المتنجس بما ذكر في ماء جار كدر كفى مرور سبع جريات عليه بلا تعفير. Гьали булай сурат. Сув бар. Сув бар. Сув оьзю, зат, булгъанч. Гьали сувгъа къарасанг, сув агъа. И о сув, булай, гьали геле чи, булай топуракъ къошгъан заманда нечик бола? Булгъанч бола чы. Къарасанг, топуракъ булан булгъанч болгъан сув. Гьали шолай агъылагъан сувгъа, эгер къолунга болсун, яда бир савутгъа болсун, шогъар нажас тийген заманда шо итни, донгузну, яда яласа, барып шолай сувгъа къолунгну етти керен ойнатып къойсанг бола. Нечик? Мисал учун, шо сув дюр чю агъылагъан, шолай бавукъ зат, булгъанч, топуракъ булан булгъанч болуп гелеген сувгъа къолунгну шо этдирип, бир, эки, уьч, чомуп, етти керен чыгъарсанг, таза бола деп айта. Масъаланы англадыгъыз, нечик зат дегенни. Шолай сувгъа етти керен чомуп чыгъарсанг бола деп айта. Огъар била тагъфир, тагъфир деп айта. Булай да бавукъ чу о, топуракъ булан, булай да зат чы о, нетдир о, булгъанч болгъан о сув. Огъар тагъфир деп айта, уьстюне бир дагъы топуракъ тюгюл, ону булгъанч этме тарыкъ тюгюл деп айта. Оьзюнюки таманлыкъ эте деп айта. وإذا لم تزل عين النجاسة الكلبية إلا بست غسلات مثلا حسبت كلها مرة واحدة. Гьали, мисал учун, итни яда донгузну къаны яда бир сув яравун этип, бир опуракъгъа тийди. Яда къолунга тийди. Мисал учун, опуракъ болсун, опуракъгъа тийди. Опуракъгъа тийген заманда, шо тийген къан болсун, итни, яда буса бир силеги болсун, бир керен жувасанг, таймай. Эки керен жувасанг, таймай. Беш керен жувдунг, беш керен жувгъан заманда уже тайды. Англадынг? Шо оьзю шо заты бар чы, субстанция деген де огъар, шо телосы нажасны. Шо беш керен жувгъан заманда тайса, шо заман бир керенге санала деп айта. А сонг алты керен жувсанг бола. Гьали бу етти керен жувмакъ тарыкъ, етти керен жувса таза бола деген заты къачан геле бу? Эгер шо ит тийген я донгуз тийген зат шо бир керен жувмакъ булан таза боламса, шо заман етти керен. Амма бир нече керен жувуп, бир нече керен жувгъан сонг да таймаймса, шо биринчи гезик шо уьстю гьайны тайгъан заманда нече керен жувуп эсенг, шо заман бир керенге санала. Гьали къаны тийди, мисал учун, оланы. Къаны тийген заманда жувдунг, бир керен таймады, эки керен жувдунг, таймады, уьч керен жувдунг, таймады, 10 керен жувдунг, 10 керен жувгъан заманда уже тайды. Гьайны тайды. Англадыгъызмы? Муна шу бир керенге санала. Гьали дагъы да не этме тарыкъ сагъа? Нече керен жувма тарыкъ? Алты керен жувма тарыкъ. Англадыгъызмы? Алты керен жувма тарыкъ. والأرض الترابية لا يجب التراب فيها على الأصح. Оьзю топуракъ бар ер, оьзюне топуракъ салмагъа, топуракъ тёкмеге борч болмай деп айта. Бу бир зат. Къара, шу ер. Шу ерге гелип, итни, мисал учун, ялады яда силегейи агъызылды итни. Гьали шу ер не болду? Нажас болду. Нече керен жувма тарыкъ бизге? Етти керен, тюгюлмю? Гьали энни бизге айтды, ол сувланы бириси топуракъ булан не болма тарыкъ? Сув булгъанч болма тарыкъ деди. Оьзю о ер булай да топуракъ. Гьали энни магъа ону бирисин, шо ер бар чы, оьзю топуракъ бар. Шо топуракъ тёгюп, шону этме тарыкъманмы, шолай этме тарыкъ тюгюлменми? Вопросну англадыгъызмы? Ер топуракъ булай да оьзю, шону гелип итни силегейи тийди гьали. Гьали шо магъа муну айтды чы, къолунгну яда бир ерге тийсе, бириси топуракъ булан болма тарыкъ сувунг деди. Гьали шо ерге болгъан заманда шо мен топуракъ салып уьстюне, мисал учун, къошуп, шо гепде етти керен жувма тарыкъманмы яда етти керен сув тёгюп къойсам боламы? Шо ерде айта сагъа, о топуракъ ерге, мисал учун, итни силегейи тюшген буса, шо оьзюню топурагъы булай да бар чы, просто етти керен сув тёгюп къойсанг бола. Мисал учун, муна шу ер, топуракъ ер. Шунда тийди итни силегейи, дюр чю. Сувну шуну уьстюне етти керен тёгюп къойсанг бола. Англадыгъызмы? Етти керен тёгюп къойса бола. Булай да ол ер топуракъ ер. Шо бютюнлюк эте деп айта. ويغسل من سائر أي باقي النجاسة مرة واحدة. Башгъа нажаслар бар чы, шо башгъа нажасдан бир керен жувуп къойса бола. Ит, донгуз тийген затны етти керен, башгъа нажасдан бир керен жувуп къойсанг бола. وفي بعض النسخ бар, مرة تأتي عليه, шулай язылгъан бир-бир затларда. والثلاث, وفي بعض النسخ бар, والثلاثة, بتاء булан язылгъан. ثلاث деп язмай, ثلاثة деп язылгъан бир еринде. والثلاث أفضل. Уьч керен жувмагъан буса артыкъ. Гьали бир керен къалгъан нажасдан жувсанг таза бола деди чи. Таза болса да, уьч керен жувмакъ ол артыкъдыр, ол сыйлыдыр деп айта. Гьа, шу битди гьали шуну гьукмусу. Гьасили, булай зат да бар да, гьали адамлар, мисал учун, опуракълар булан, итлери барлар, опуракъгъа, мисал учун, ит тие, ит тийген заманда не эте ону? Нажас бола, тюгюлмю? И ондан къайры о нажасдан сонг не эте, стиральный машинагъа ташлай. Стиральный машинагъа ташлагъан заманда о бириси опуракълар булан аталагъан заманда не бола? Къалгъан зат да нажас бола. Значит, этме тарыкъ, къалгъан затны етти керен жувма тарыкъ. Адамлар шогъар бек хантав. Огъар итге тие, барып итге тийген заман опурагъына тие. Опурагъын стиральный машинагъа ташлай. Стиральный машинагъа ташлагъан сонг, бириси опуракълар да не бола? Нажас бола, ит, донгуз булан, мисал учун, тийген зат нечик бола? Шолай бола. Стиральный машина жувма тарыкъ етти керен алайса. Англадыгъызмы? О саялы о айрыча жувуп, тайдырып, сонг сал. Шо адамлар бек хантав. حكم الغسالات. Бу гьукмул гъусалатны биз алда гечген эдик, алдагъы дарсларда. Бирдагъы геле шо. Гьукмул гъусалат. Гьукмул гъусалат нечик бола? Нечик де англатгъан эдим. Алдагъы дарсгъа къарасагъыз, онда бар. Гьали биз айтгъан эдик, биз айтгъан эдик. Шу савут дюр чю. Шуну ичинде сув бар. Шу бир опуракъ деген эдик. Шуну ерине нажас тийген. Алып, мисал учун, бир зат булан сув тёксем шунда, шу нажас агъылып гелген сув не бола? Гьукмул гъусалат бола. Гьукмул гъусалат бола шу сув. Шу сув тазамы, нажас сувму? Нажас. Тазамы, нажасмы? Нечик ойлашасыз? Нажас. Гьа? Нажас. Ону тафсир гетген эди чи, эсигизде бармы подробное разъяснение? Эгер шу ери таза болса, бир. Экинчилей де, сув алышынмаса, сонг оьзюню весинден артмаса, не затны весинден, сувну весинден, ону нечакъын учитывать этип, муну астында учитывать этип, о да артмаса, шолай гетген эди. И сув да нажасны уьстюне гелсе, шу дёрт де шарт болса, шу заман шу таза болады. Эгер шу эсгерилген дёрт де шартны бириси болмаса, шу ери жувгъан заманда да нажас кюйде къалса, сув нажас бола. Яда буса шу сув, бир ери таза болса да, сув алышынса, сувунг всё равно нажас бола. Яда артыкъ бар весинден, веси артса, 1 литрни жувгъан эдинг, 2 литр болуп къалды. Неге тюгюл эсе, ол не затны литрлери артыкъ? Нажасны литрлери. Шо заманда нажас болады. И ондан бир дагъы зат гетген эди. Не затдыр о? Яда оьзю сувну тёкмей, бар сувгъа сен опуракъны ташлап къойсанг, бу опуракъны салмай, башлап сув бар чы, бар сувгъа опуракъ ташласанг, шо заман нажас этеди. Онда сув бар дей чи, нажасны уьстюне сув гелсе, яда сув нажасны уьстюне гелсе, эсигизде бармы? Гьа, опуракъны ташлап уьстюне сув ташласанг, бу башгъа гьукмуду. Муна гьана шо гьукму. А эгер сув бар туруп, нажасны ташласанг, шо сув нажас этеди. Шу дарслагъа, алдагъы дарслагъа къарасагъыз, шонда бар шунда. Подробно биз шону гьакъындан гетдик. Гьа, шу гетген затны бир дагъы шу бар шунда язылгъан. Шуну охуйыкъ. واعلم, сен бил, أن غسالة النجاسة بعد طهارة المحل المغسول طاهرة. Сен бил деп айта, бу нажасны гъусаласы бар чы. Муна шу деп айта. بعد طهارة المحل المغسول, шу жувулгъан ер таза болгъан сонг деп айта. طاهرة, таза деп айта. Къачан? Шартланы гелтире. إن انفصلت غير متغيرة. Шу сув алышынмаса, ولم يزد وزنها بعد انفصالها. Шу айрылгъан сонг шу вазнусу бар чы, оьзюню веси. 1 литрден, мисал учун, 2 литр болмаса. عما كان بعد اعتبار مقدار ما يتشربه المغسول من الماء. Шо 1 литрден, мисал учун, нечакъыны иче? Литрден 200 граммны ичеми? Шо 200 граммны учитывать этген сонг, размерин, шону учитывать этген сонг, هذا إن لم تبلغ قلتين, шу къачан къоллана шу гьукму, шу решение? Эгер сувунг сени шуна тёгюлеген, къолланагъан 2 къулладан аз болса. Гьа. فإن بلغتهما فالشرط عدم التغير. Эгер сени сувунг 2 къуллагъа етишсе, не бола? Биргине бир шарт болса бола. Сувунг алышынмаса бола. Сени бочканг бар, мисал учун, 200, 500 литр сувунг бар. Шу 500 литр сувгъа нажас опуракъны ташладынг. Нажас боламы сув, таза боламы? Къарайбыз. Кёп сувгъа опуракъ ташлагъан заманда шо оьзю о нажас болгъан опурагъынг шо сувну алышдырмаса, шо сувну алышдырмаса, сувунг таза бола. Эгер алышдырса, шо заман кёп сув да нажас бола. Англадыгъызмы гьали? Шу затны гьакъында башлап сёйледик биз, аз сувмуса, 2 къулладан азмыса, 2 къулладан кёпмюсе, биргине бир затгъа къарайбыз. Не затгъа къарайбыз? Сув алышынмаса таза, алышынса таза тюгюл. Сонг гелебиз янгы затгъа, ма ятгьуру бил истигьалатгъа гелебиз. Истигьалат булан не зат таза бола? Истигьалат не затдыр? Гьали айтажакъ. Биз гьали не затны гечдик? Нажас тийген заманда бир опуракъгъа, шо опуракъдагъы нажасны не зат булан тазалайдыкъ биз? Сув булан. Гьали энни истигьалат булан таза бола. Истигьалат не затдыр? Гьали муну айта. ولما فرغ المصنف مما يطهر بالغسل شرع فيما يطهر بالاستحالة. Жувмакъ булан таза болагъан затны битген сонг деп айта мусанниф, энни гирише не затгъа? Истигьалат булан таза болагъан затлагъа. وهي, о да не затдыр истигьалат? انقلاب الشيء من صفة إلى صفة أخرى. Бир сифат бир сифатгъа айланмакъ. Бир гьалдан бир гьалгъа айланмакъгъа айта истигьалат деп. فقال, айтды деп, муна геле. Гьали булай зат бар. Ана, хамру, ички. Булар гиришгинче алдын биз де англатып къояйым сизге. Хамру, ички. Ички деп айта, хамр деп айта арапча къачан? Эгер хамр этилинсе, юзюмню согуна. Вино бар чы, вино. Вино не затдан этиле? Юзюмню согундан этиле. Шогъар айта арапча хамыр деп. Эгер юзюмню согундан хамыр этилинсе, ички этилинсе, шо этген адамгъа гёре бола шону. Нечик? Шону эте кафир яда шону эте бусурман. Гьали булай зат бар. Гьали шу юзюмню согундан сен этсенг хамыр, шону этген заманда бара-бара туруп ол уксусгъа айлана алып бола, ханцгъа айлана алып бола. Гьали энни бир бусурман, башгъа бусурман къояйыкъ, бир кафир гиши этди юзюмню согундан хамыр, ички этди. Шогъар айта мухтарамат деп айта. Гьюрмети бар деп айта. Нечик гьюрмети бола алып бола о этген ичкини? Бу ерде мурат لا تراق, тёгюлмей деп айта. А эгер бусурман гиши этсе ичкини, бусурман гиши этсе ичкини, то есть юзюмню согундан, къарайбыз. Бир-бирде ол гиши эте къоюп бола, то есть оьзю этген ички мухтарам бола алып бола, бир-бирде мухтарам болмай алып да бола. Мухтарам не затдыр? Мухтарам деп айта тёгюлмей. А гъайру мухтарам деп айта тёгюле. Не затлардыр вообще бу деп сорасанг, булай заты бар. Гьали христианлар бар чы. Христианланы дининде, христианланы дининде ички оланы дини гьалал эте. Да, это понятно, ичме ярамай. Но оланы баягъы кафирлер, оланы ичкиси, оланы дининде ичкини гьалал эте олар. Шо кафир гиши, мисал учун, уьюнде иче, короче, уьюнде ичкиси бар, уьюнде иче, ачыкъгъа чыгъып бусурманланы арасына, бусурманланы, мисал учун, государствосу бар, бусурманланы арасына ачыкъдан чыгъып ичмей. Уьюнде оьзюню ичип, оьзю этип, оьзю уьюнде тура. Англадыгъызмы? Ону шолай этсе, шону ичкиси тёгюлмей. Шогъар айта мухтараман деп айта. Англадыгъызмы? Шогъар айта мухтараман деп. Бу бир. Энни къарайбыз. Эгер бусурман гиши этсе хамырны, то есть юзюмню согъун ички этсе, шону этген заты, хамыры, бола ала бир-бирде зат бола. Зат тура. Муну язмай къойгъанман, нечикдир. Мухтарам. Мухтарам. Мухтарам бола. Мухтарам зат дедик биз? Тёгюлмей. Гъайру мухтарам болса тёгюле. Къачан тёгюле, къачан тёгюлмей бусурман гиши ички этген заманда? إذا صنعها بقصد الخلية. Эгер шу ичкини этеген заманда адам шу юзюмню согундан мен ханц болсун къаст булан этилинсе, шону этген ичкиси тёкме ярамай. إذا صنعها بقصد الخمرية. Эгер шу ичкини этсе, этеген заманда ашап ичемен деп, мисал учун, сатаман, ичемен деген къаст булан этсе, шо заман гъайру мухтарамат бола. Тёгюлеми? Тёгюле деп айта. Нечик тёгюле, не затлардыр бу десенг, мисал учун, пример гелтирейим. Бир Заид деген гиши бар. Заид ички этди. То есть юзюмню согундан ички этди. Ички этип уьйге салды. Уьйге салгъан заманда бочкагъа, бир затгъа, не къаст булан этгенде о ичкини, мисал учун, этгени де, шо бара-бара туруп, шо юзюмню согундан этилген затым, мени ичким ханц болажакъ. Ханцны къоллап боласан сен ашгъа, затгъа. Шо сени ичкинг ханц болса, шо таза бола. Сен не этесен, барып, ону уьюне де барып тёгесен. Ма бу ярайгъан затмы сен этген зат деп. Сен бойнунга аламысан шону тёкген саялыгъа? Шариатны. Бойнунга аласан. Неге? Ону къасты не зат эди? Ону къасты ханц эди. То есть, къая бу? Муна ханц эди. Мухтарам эди. Сагъа тёкме ярамай эди ону затын. Англадыгъызмы? А эгер уьюне биревню барасан, например, Амр деген гишини. Билесен, например, ашап ичип турагъан зат. Гёресен, алдында зат бар. Зат тура. Бочкамны этген хамыр. Я, шуну этгенмен мен, ашап ичип турма дейсе. Шо мухтарам боламы, яда гъайру мухтарам боламы? Гъайру мухтарам бола. Шону немеге тарыкъ деп айта? Тёкмеге борч шону. Шону тёксенг, сагъа бойнунга аламысан? Алмайсан деп айта. Англадыгъызмы? Бир-бир алимлер айта, шону ханц учун этсе, сен бойнунга аласан. Англадыгъызмы? А муну буса уже тёкмеге борч бола сагъа. А капир гиши этсе буса, капир гиши этсе. Биз айтдыкъ, капирлени дининде, христианланы, мисал учун, ичкини зат дедик. Оланы ярата чы олар ичмеге. Значит, ол мухтарам. Онуки тёгюлмей. Тёгюлюне кимники? Бусурман иш этип этсе не затны, барып оьзю ичмеге деп этсе, шо заман тёгюлюне. Англадыгъызмы гьали картинкасын? Яхшы. Гьали шуну гьакъындан охужакъбыз. Гьали не айтма сюе шундан? Шундан айтма сюе. Къара. Шундан айтма сюе. Сени этген ичкинг, сюе буса, мухтарам болсун, гъайру мухтарам болсун, всё равно нажас деп айта. Англадыгъызмы? Шону айтма сюе шу ерде. А ханц болгъан заманда уже ол уксусгъа, затгъа зат болсун. Къара, охуйыкъ. وإذا، فقال، айтды, وإذا تخللت الخمرة. Тахаллалат деп айта, ханц болса. Ички ханц болса. وهي، шо да, المتخذة من ماء العنب. Затгъа, хамыр деп не затгъа айта? Юзюмню согундан этилген затгъа айта. محترمة كانت الخمرة أو لا. Муна гьана. Сюе буса сени хамырынг мухтарамат болсун яда гъайру мухтарамат болсун. Башгъа тюгюл деп айта. ومعنى تخللت، тахаллала маънасы бу صارت خلا، ханц болса деген маъна. وكانت صيرورتها خلا بنفسها. Оьзю шо, оьзю болса ханц, ички бары да этген, салгъан эдинг винону согундан, оьзю ханц болса, тагьурат, шо таза болады деп айта. Ва каза шо кепде лав тахаллалат би накълигьа мин шамсин ила зиллин ва аксигьи. Шо кепде сен алып гюнден яда бир салкъын ерге гёчюрсенг, шо заманда да шо таза болады деп айта. Гьали бу ерде булизан айтмасы. Юзюмню согу. Юзюмню согу. Шуну картинканы эсигизде сакълайгъыз. Юзюмню согу. Амр деген гиши этди. Зайдны этейик. Зайд затыды ол. Этгенде де хамрны зат сайлык, ханц этемен деп этгенде. Тюгюлмю? Этди, юзюмню согундан, например, ички болду. Шонда не этме айлана? Бу ханц этме айлана. Ички вакътиси. Эгер сен, деп айта, шуну къойсанг, 10 гюнден, мисал учун, шу ханц бола. 10 гюнден оьзю хамр затгъа айлана, ханцгъа айлана. Оьзю айланса ол ханцгъа, таза бола. Шу савуту болсун, шу оьзю ичиндеги зат болсун, бары да таза бола. Бу бир. Яда, мисал, алып сен муну гюнден, мисал учун, гюнню тувуна салкъын ерге чыгъарасан. Чыгъарсанг, тез процесс олай бола. Яда, мисал, тувуна от ягъасан. Процесс тез бола. Шу заманда да таза бола. Англадыгъызмы? Энди къара. Бирев заказ этгенни сагъа ханц. 5 гюнден. Оьзюн къойсанг, 10 гюнню ичинде бола. Заман гетип бара. Алып бир дарман бар, мисал учун, таблетка бар. Шону ташласанг ичине, тез 3-4 гюнню ичинде ханц бола. Шолай этсенг, деп айта, уьстюне бир зат ташласанг ичине, деп айта, шу сени этген затынг, ханцынг, уже нажас бола, деп айта. Англадыгъызмы? Бир зат ташласанг ичине, нажас бола. Неге нажас бола десенг, биз айтдыкъ чы, эгер нажас затныкъа бир таза зат тийсе, шо таза тийген зат не зат болады? Мутанажис болады. Мутанажис затдыр, жувуп тайса, таягъан зат, таза болагъан затдыр. Неге бу нажас бола десенг, хамр вакътисинде ташлайсан чы. Хамр не затдыр оьзю? Ички нажас чы, ички нажас. Шу зат тазады, сен ташладынг. Ташлагъан заманда не болду шу? Мутанажис болду. Нажас болду. Гьа, мутанажис болду. Сонг бара-бара туруп 3 гюнден не болду? Ханцгъа айланды. Гьа, шу нажас болгъан затынг бар чы, уже ханцны нажас эте. Англадыгъызмы? О нечик бола? Алып сувгъа нажас мутанажисни ташласанг, сувну не эте? Нажас эте. Шу кепде шуну да этип къоя деп айта. О саялы ол бир зат ташлагъан заманда сен ону ичине, муну нажас эте чи. Сонг ханц болгъан заманда, таза болгъан заманда, шу нажас болгъан зат ханцны уже нажас эте. А оьзю болса, мисал, уже таза бола, сен влиять этмесенг. Ва ин лам тахаллал ал хамрату би нафсигьа. Эгер, деп айта, ички оьзю, хамр оьзю ханцгъа айланмаса, оьзю, би нафсигьа, оьзю, бал тухуллилат би тархи шайин фигьа. Ханцгъа айланса къачан? Бир зат ташламакъ булан ичине, лам татгьур, таза болмай деп айта. Ва иза тагьуратил хамра, къачан шу ичкиси бар чы, шу таза болса ичкиси, тагьура зарфугьа табаан лагьа. Шуну савуту бар чы, толгъан бочкасы. Шу ич затгъа, ханцгъа табиъ болуп, савлай бочкасы да таза бола деп айта. Гьали бочкасы ону, мисал учун, бир стакангъа ички тёксенг, стаканынг да нажас бола чы. А сен ханцгъа деп салгъан заманда шу сен затгъа, ханцгъа айланса, шу бочкасы да таза бола ала деп айта. Табиъ болуп не затгъа? Шу ханцгъа. Шолай правила бар. Ат-табиъу табиъ. То есть, не затгъа табиъ болса, шо да таза бола ала деп айта. Фаслун фи баянил хайзи ван нифаси вал истихадат. Шуна къояйыкъ, гелеген дарс шундан башлайбыз. Валгьамдулиллагь.